Chwng tre sao takhu rao, ADC elaka ktorma chwng tongthaoh lai tong, ADC elaka le state ha se tha. Map simi se tor tong si ou, chini maima le state se tha. Nrao sinai, Bormura dinai hathai, brouh kroi, no man's land, aro kintu pakha se. Jekhane brouh tongnai, aro jaga khe forest land, RF, CCRF, PF. Ei CCRF, PF, RF brouh jaga tong, ADC elaka wo. Forest ni habsa bang no, abo forest ni ain ni ang thang dokhol khe khe, ain no se khe khlai tong khe. Chwng ADC elaka, Sixth Schedule area, 7332 borgo mail ADC elaka tong kho ye chwng, totto sat nombore takhu rao, ei rajyo ni sorkar, ebong Bamfront dirgho bochor rajotto khe ye ebong Congress rajotto khe ye ei Tripura ha no jekhane tribal rao tong, aro jaga joto reserve forest ebong central catchment reserve forest ebong protected forest ba proposal forest bole khe ye lok aro reserve ghosona dekhle thake na. Chwng tini tong hai kroi, aro jaga tini te nai tong kho, rajyo 13 battalion TSR, rajyo 13 battalion TSR ni bisiya tini wo matro 11 khan battalion TSR ni headquarter ADC elaka wo, Ek ekta TSR ni headquarter wo ni khe 250 kani, 300 kani ha mang, takhu rao, ebong 13 battalion rajyo TSR tong diyo. Tini 11 khan battalion ni headquarter tini ADC elaka wo. Ei Bamfront sorkar, abo ni pore tini uchit khe bidyoman ghotona, Manu Chailengta ni mang jaga wo, tini 1700 kani firing range, BSF North East. Abo phi chini ADC ni chini ha? Ang ni takhu chung thang tong ni khe, drao tong ni khe, ei ADC elaka ni ha no, sping kosung pho chung tre bino mangnari bai ya lai. Sping kosung pho ri mai ya, andolon ma khelai nai takhu rao. Ei reserve forest ghosona, nini PF rao ma mu khe nai. Chung wildlife sanctuary khe ri mai ya. Wildlife sanctuary chung khe ri mai ya. Nini BSF ni firing range khe ri mai ya. যে জায়গা গণবসতি, যেখানে গণবসতি আছে, সেইখানে যারা বাসিন্দা আছে, ওনাদেরকে উচ্ছেদ করে সেখানে ফায়ারিং রেঞ্জ করার প্রস্তাব নিয়েছে। এবং যে উচ্ছেদ হওয়া পরিবারগুলো কোথায় যাবে? ওনাদেরকে অন্যত্র জায়গায় চলে নিয়ে যেতে হবে। এবং যে জায়গাতে মানুষকে উচ্ছেদ করে অন্য জায়গায় সেটেল করতে পারে, তাহলে এই ফায়ারিং রেঞ্জকে এখান থেকে উঠিয়ে নিয়ে সেই জায়গাতে সেটেল করতে পারতো ফায়ারিং রেঞ্জ। এটা অযথা ট্রাইবালদের, অসহায় জাতিগোষ্ঠীদের উপরে অত্যাচার। Chung mani mai ya.